Hello guys, apung kumrik sudung, siloke taitko bolok sope, odoke video soke start dubong, odoke lenguluk baboi be, silo oka ngoing kok kelang, oko ko doine. Oko, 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 oko doine. Oko ngoing na son kintu bata. Magur, magur ngok kok kelang, odoke sompa kok ke, ikum kok ke, odoke so oka sok ke, ngulu silo. Sim, ngulu. Ayo pe mane jamye, oi pe kenggela doye. Odoke video sundul iskim ap katila dulang. Pura dung de. Odoke ngo tabom posoda, mui pila jot jot kasi kasi gel gitu de guys. Odoke guys, ngo yang mesti kami main pigela domu ya isi merdung guys. Domu ya isi merdung. Inggris ai ma. Unu buto de chai ma. Unu buto. Unu gil mita bakto bole. Tangkan nigda. Nigpa কৰিছে, nigpa কৰিছে, guys. এইটো আমাৰ hero. Ha? Ombe to idang ne. Ombe pijak de. Ombe ma. To guys, kangkito sombe pine oinge to. Sombe pe oinge, o kintu sombe ma. To hombe aram pida. Kisuman tani ako hombe amna to ede. Ajo ko sin bulpin do tani sida gonda kata. Odoke guys, beluguti. Se beluguti poi. Bohag Bihu lagi dang malang gol damna pe. Odoke gudung, gudung, gudung. Mut pe tangan nung duo de guys, sampai sebab lepo ingat jokin tamata. To se bulu. Nagaland, Nagaland song lo ing makolo gudung. Odoke seko seko video som kalu ji apnge like bilang de. Odoke seko seko bu ngok channel sope notun pe garu ji, apnge subscribe bilang. Odoke video som kaprop kadu monu. Odoke nula azon aru rupe share bilang. Odoke guys video som katila dulang. Odoke ito poso bandu. Ilo ko durang ko ko poso marang. Ito gagil na kuwe. Te bolo iya. Poso kangkane. Gum nyang ra ong mahak bolo. Guys, kangkito kapin jeggaji. Ele okkaye, jili asi, asi bila dura olo. Odoke sede. Odoke guys, kangkito aditem. Kangkane, dungkane sin guys. Bang olo gelen na gudung kangkito sede. Ekdom abung. Odoke abung asi sampi dagona tok tulop gupai aku ngulu de. Kintu ngulu ke lamdo bondo pakka. Kotom ho gaya lambe. Kangkito sede. So asi sok, so asi sem ngulu tudo de guys. Odoke company ele so asi sem lada. So abu sok asi sem lada de. Ante so kap giku. Sir giku ne. Guys, kangkito asise aipo mane bidda gampi kela olop guko pai gomda. Kapai guko seng kinmang de, guys. Odoke video sem nulis kima patila tula. Asise aipo bidda. Woo! Woo! Oh my God, mobile se pa pali de. Bitta mul gol, mobile empa gutta ko mul. Bitta ko ni ang to. Apala pe guko aipo, guko ke kono le guko do. Mul so kai ke kon tera mul. Te baba okai gudo potong e. Sili ya sabe potong. So guys, ohin okolo gutungai oko dukpatuku potong ola, odoke spak potong de, potong kuma, odoke num lengkai tuli palto lagde. Tuli palte, odoke mulu koyo lo, o adung aboi. Mui pila mun duk lagde aku guys. Odoke yumoru bosin baru, ohin oma abogi kubo aipo posong do mui yarim posota. Potong ola kangkito, se pahar jige tui, side side do potong oda, okuri pale oda. Guluk ke isor bu dudu ngom nam mangkan nak de, ngulum je potong ala tok silo, pasi moto, potong momoto ma. Thank you God. Odoke bel baboi tak pakang de pulu poso bokom si kinsoi ma mane. Ngo aku poso-poso lai pe jinna. Odoke subak sin company pe pungkuma da, kape seng kinmang de lamto do. Ajo ko mane ngo potong pungmune ajo ko tani poso dang mane. Actually ngo rembul poso ma, domri yari, rembul pango poso dagde, guys. Odoke camera sin baru aima abo. Yumoru botui. Odoke video sin dulu kalang, ajo ko lengkan di company kape gara kuli di mada gomsi. Kape gedi da ram lengkan nya ajo ko lengkan nya odoke bye bye bibo de, odoke. Video silok video sa ajo ko andeng o ebo. Edem pari ma bong. Ajo ko kalik foto de digas. Numan ganda. E babo ibe. E la diye. Ulu rak kuling ulu ulu. Ulu aku duguri pai ko ala pen ulu. Ulu duguri pai ko. Kintu sorok ko kerang rak pode edong. Edong edong. Ede ede bona company de. Kintu sorok ko gela gela. Ulu duguri parak ko. Sempi rak ba dilam be. Adi lambe mane actually so ngunum barko mama hodo. Olo wall barko mama. Amun pela olo gate do gupa dakko. No wall barko la gupa mune nom manne naru. De kai gakpo mulo. Amun pela ngulo olo gupa dakko na wall barko la dak baru. Barko ngom si. Kintu pela kungulo din so mama. Olo kangkito. Mousumi botas kang kono da. Guys, so kese gate debo.